अरे राम रे, मैं तो कमर बोल गई। सांझ बकरी और छोड़नी म्हारे तो। अरे राम रे। अरे म्हारे तो नहीं कटे सोयाबीन अबे तो। क्या सर, वो बाहर पर्चे पर लिखा है, वो सही बात है क्या? आप नौकरी दोगे हमें? हाँ, जो बाहर पर्चे पे लिखा है ना, वो सही बात है, हम सभी को नौकरी देंगे। अच्छा, अच्छा, तो सर, हमारे पास तो बस MBA की डिग्री है, हमारे नौकरी मिल जाएगी नी? अच्छा, तुम्हारे पास MBA की डिग्री है, टेंशन मत लो, तुम्हें नौकरी मिल जाएगी। अच्छा, अच्छा सर, तो सर, तुम्हारी कंपनी में और का का की डिग्री पे नौकरी मिल जाएगी? अच्छा, अपनी कंपनी में? अपनी कंपनी में तुम्हें नौकरी मिल जाएगी, MBA पे मिल जाएगी, B.Tech में मिल जाएगी, BA पे मिल जाएगी, B.Com, बी फार्मेसी, डी फार्मेसी, और हाँ, अपनी कंपनी में डिग्री होनी चाहिए, नौकरी तुरंत मिल जाएगी। अच्छा, अच्छा सर, तो सर, ये कंपनी प्राइवेट है कि सरकारी है, और हमें तनखा कितनी मिलेगी? हाँ तो भाई साहब सुनो, हमारी कंपनी में किसी भी डिग्री के साथ भेदभाव नहीं है, सभी कर्मचारियों को 15,000 रुपये सैलरी मिलेगी महीने की। अच्छा, अच्छा सर, तम 15,000 दोगा तो फिर मैं तमारी कंपनी में ही नौकरी करूंगा। मैं इंदौर, उज्जैन, देवास और भोपाल सब दूर घूमा, सब दूर 8,000 से ज्यादा पैसे दे ही नी, मैं तमारी कंपनी में ही नौकरी कर लूंगा। अच्छा, तुम कर लोगे नौकरी? ठीक है। अच्छा, तो सर, ई में का का डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी लगेगी? हाँ तो भैया सुनो, इसमें आपको आधार कार्ड की फोटोकॉपी लगेगी, 10वीं की फोटोकॉपी लगेगी, 12वीं की लगेगी, MBA डिग्री की फोटोकॉपी लगेगी, और हाँ, दो फोटो लगेंगे, जल्दी से ले आओ। अच्छा, अच्छा सर, तो मैं अभी फोटोकॉपी करवा कर लेकर आऊँ, और मेरे दोस्तों को बोल दूँ, उनको भी नौकरी मिल जाएगी क्या? हाँ, तुम्हारे दोस्तों से बोल देना, उनको भी नौकरी मिल जाएगी, पर हाँ, उनके पास कोई से भी सब्जेक्ट की डिग्री जरूर होना चाहिए, तभी उन्हें नौकरी मिलेगी। ठीक है, ठीक है सर, मैं जाता हूँ। ओए सुनो रे, तम दो यहीं कई बैठ्या? बाहर से कंपनी वाला एक सर आया है, उ सबके नी डिग्री के हिसाब से नौकरी दे रे है। अरे नहीं यार भैया, कई बात करे, हमारा कने भी तो हैगी यार इंजीनियर की डिग्री, नौकरी के लिए कई करना पड़ेगो? अरे कई भी नी, तू थारी डिग्री है नी, ओके, और 10वीं 12वीं और आधार कार्ड की और दो फोटो, ये लेके नी आ जा, अपन दो गेले गेले चलेंगा। भैया, म्हाकन तो डिग्री है ही नी, मैं कई करूँ? तू असो कर, तू है नी, बाद में जाजे, पहले हम दो एक काम कराए, फिर बाद में थारी बात करा दूँ मैं। हाँ, वो भैया, मैं लेके आऊँ कागज। हाँ, जल्दी आओ, जल्दी आ जाओ। लो सर, मैं फोटोकॉपी करवा लायो और ये म्हारा दोस्त है, इके भी नौकरी चाहे। अच्छा, फोटोकॉपी करवा लाए, चलो ठीक है। तुम्हारे पास कौन सी डिग्री है? अरे सर, म्हाकन इंजीनियर की डिग्री है और मैं गुजरात तक घूमी आयो, पर म्हारे नौकरी नी मिली। आखिरी उम्मीद तम ही है म्हारी, तम म्हारे नौकरी दे दो। अच्छा, गुजरात तक घूमे हो, तुम्हें नौकरी नहीं मिली? ठीक है, तुम्हें नौकरी मिल जाएगी। फोटोकॉपी करवा लाए तुम्हारी? अरे हाँ सर, मैं तो सारा कागज हून की फोटोकॉपी करवा लायो। तम तो कागज लो और म्हारे नौकरी दे दो। चलो ठीक है, तुम दोनों के कागज दे दो, तुम्हें नौकरी मिल जाएगी। और हाँ, एडवांस में तुम्हें 5-5 हजार रुपये जमा करना होगा। क्या पता तुम कल से हमारी कंपनी छोड़ के भाग जाओ तो। अरे नी नी सर, बीच में तमारी नौकरी छोड़ के नी भागेंगे हम। हमारे वैसे ही पैसा की बहुत ज्यादा जरूरत है, हमारे एक दोस्त और आ रियो होगो। अच्छा, और तू? अरे नहीं, नहीं सर, मैं भी नहीं भागूंगा। मैंने की नी तमार से, मैं गुजरात तक होई आयो, पर म्हारे नौकरी नहीं मिली। म्हारे बहुत जरूरत है पैसा की। अच्छा, चलो ठीक है, पर सुनो, 5-5 हजार रुपये तुम दोनों को एडवांस में जमा करना पड़ेगा। तुम्हारा पूरा महीना होने पर तुम्हारी तनखा के साथ तुम्हें 5,000 रुपये लौटा दिए जाएंगे। अच्छा ठीक है सर, हम दे दां 5,000 रुपया। तम कह रहे हो महीना की तनखा मिलेगी, वो में दे रहे हो तम 5,000 रुपया। ला दे दे भैया 5,000 रुपया। ये लो सर 5,000 रुपया, पर तम हमारे नौकरी दे दो। ला दे दे भैया पैसा। अच्छा चलो ठीक है, पर सुनो, हमारी भी एक शर्त है, अगर तम महीना पूरा करना से पहला नौकरी पे से भाग गया तो तमारे भी 5-5 हजार रुपया नहीं मिलेगा कदी भी। नी नी सर, नी भागेंगे हम नौकरी पे से। हाँ सर, मैं भी नी भागूंगा। दे दो तम तो हमारे नौकरी। अच्छा चलो ठीक है, जाओ तुम्हारे घर। अब जिस दिन तुम्हें ड्यूटी पे बुलाना होगा ना हमें, हम तुमको फोन लगा के बुला लेंगे। हाँ ठीक है सर, ले चल, चल, चल। अब अपन भी नौकरी वाला हो जाएंगा। अच्छा, अच्छा, तू भी आगो, ले चल, थारी बात कर आए अपन। हाँ, तम बात करके आओ, मैं जब तक घर चलूँ। हाँ, हाँ, तू जा। यहीं बैठे सर। सर, यो हमारा दोस्त है, यो भी बेरोजगार है, इके भी नौकरी दे दो तम तो। अच्छा, इसे भी नौकरी चाहिए? पहले कहाँ काम करते थे? सर, म्हारे नी, कई की भी कंपनी में नौकरी नहीं मिली। म्हाकन दो बकरी थी, वी घर चलाया करतो मैं। अच्छा, अभी तक तुम्हें कोई सी भी कंपनी में नौकरी नहीं मिली? डिग्री कौन सी है तुम्हारे पास? सर, म्हाकन तो कई की भी डिग्री नहीं है, मैं 10वीं में 10 बार फेल होके बैठो घरे। अच्छा, 10वीं में 10 बार फेल होके बैठे हो और कोई सी भी डिग्री नहीं है तुम्हारे पास, फिर तो तुम्हें नौकरी नहीं मिल सकती। सर, दे दो तो म्हारे नौकरी, म्हारे बहुत जरूरत है पैसा की। अरे, मैंने कह दिया ना, तुम्हारे पास डिग्री नहीं है, तुम्हें नौकरी नहीं मिलेगी। अरे सर, एके भी दे दो नौकरी, बेचारो गरीब है, बेरोजगार है, एको पेट भर जाएगो। चलो ठीक है, तुम इतना कह रहे हो, दे देता हूँ। चलो निकालो 5,000 रुपये एडवांस के। 5,000? सर, तम 5,000 काहे के ले रिया? तम नौकरी दे रिया कि पैसे ले रिया हमारे से? अरे तू तो 5,000 रुपये दे सर। सर, अबे तो नौकरी मिल जाएगी नी के? हाँ ठीक है, अभी इसे नौकरी मिल जाएगी। तुम्हारे पास फोन लगाऊँ, उस दिन इसे लेके आ जाना। ठीक है सर, अब हम जाए। ले चल चल, नौकरी मिल जाएगी, थारा कने पैसा हो जाएगा। क्यों अरविंद भैया, इन सर ने अपने 5,000 क्यों लिया? अरे इनने अपने से 5,000 रुपये जैसे लिया कि है नहीं, अपन बीच में से काम छोड़ के भाग गया तो फिर जैसे अपने इन महीना की पहली तनख्वाह मिलेगी ना, 15,000 रुपया, उमें अपने जोड़ के दे देगा पैसे ही। हाँ हो, चलो। चलो यार। हेलो अरविंद, अरे मैंने तुम्हारे पास व्हाट्सएप पे लोकेशन पहुंचा दी, वहाँ पे आ जाओ तुम सभी। हाँ, जिन जिन ने उस दिन कागज दिए थे ना, हाँ, और उस एक भैया ने कागज नहीं दिए थे, उसको भी ले आना, ठीक है ना? ठीक, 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 आओ। अरे अरविंद भैया, यहाँ काँ ले आया तुम माल में गाड़ी? यार, सर ने लोकेशन तो यहीं की बताई थी, सर से पूछेंगे चल के। चलो, उतरो। चलो। अरे अरविंद भैया, मुझे समझ में नहीं आया यार, अपने उन सर ने यहाँ क्यों बुलायो? हाँ, ऐसो नहीं होगो कि सर अपना से तोर कटवाए यार। अरे अरविंद भाई, ऐसे कई कह रिया, मैंने इंजीनियरिंग कर रखी, तमने एमबीए कर रखी, अपन के सोयाबीन काटेंगे कई? हाँ यार। अच्छा, तो तम तीन ही आ गया? हाँ सर, हम तीन ही आ गया, पर तमने हमारे यहाँ तोर का खेत में क्यों बुलाया? यहाँ थोड़ी कंपनी, कई करेंगे यहाँ के काम हम? अरे यही तो है खेत में कंपनी, या उगी सोयाबीन और तुम्हें सोयाबीन ही काटनी है। ये ले आयो मैं दातला और ये मोजा, पकड़ो और हो जाओ शुरू। अरे सर, मैं एमबीए पास है, कई मैं सोयाबीन काटूंगा? और यो इंजीनियर है, यो कई सोयाबीन काटेगो कई वो भी? अरे सोयाबीन तो तुम्हारे काटनी ही पड़ेगा, पकड़ो दातला और काटो। अरे सर, हम तो नहीं काटा सोयाबीन, हम तो जा रहे हैं हमारे घरे। लो चलो रे। अरे रुको। कई को सर अबे? अरे सोयाबीन तमारे तो कई, तमारा दाजी के काटनी पड़ेगी, तमारा 5-5 हजार रुपये उलझा पड़े हैं वहां, अगर नहीं काटोगा नी, पैसे ही नहीं दूंगा तमारा। अरे कई भिचक रिया है, पकड़ो दातला नो, काटो सोयाबीन, पकड़ो। आओ भैया साहब, काट लो में तोर। भैया साहब मोजो। चल फिर दीपे, अपन भी तोर काटा, नहीं तो अपने 5-5 हजार रुपये डूब जाएगा। सर जाए, हम तोर काटेंगे। तो चल भैया, तोर काटा। लग जाओ काटने यहीं से। हमारा पाँव मत काटे, देखिए तू कुलदीप यार। ऐसी कई याद थी कि ऐसी नौकरी होगी यार। अरे अरविंद भैया, तमने अच्छा फंसाया, 15,000 की नौकरी का चक्कर में ना कीचड़ला में। अरे मारे भी नहीं याद थी यार, कि 15,000 की नौकरी ऐसी करनी पड़ेगी, तोर काटनी पड़ेगी अपने यार। तो कई करो, अबे काटो तोर। मैं तो घर अच्छो थो रे, घर जातो मैं, बकरी छोड़तो, बकरी चरा करती, लीम की छाव में बैठे करतो मैं, पर यार कीचड़ला में लेके आए हैं जी के। अरे नाना, मारे थोड़ी याद थी कि तोर काटनी पड़ेगी, तो मैंने भी एमबीए कर रखी है वो। पर कई करो, काटो चलो तोर अबे। नी तो 5-5 हजार रुपये डूब जाएगा अपना। अरे अरविंद भैया, मारे तो गुल्ला भरा गया यार, मार से तो नी कटे अब सोयाबीन। अरे नाना, थासी ज्यादा गुल्ला तो मारे भरा गया, पर कई करा, 5-5 हजार रुपये का सवाल है, अगर तोर नहीं काटेगा तो अपने 5,000 रुपये डूब जाएगा। चल काट तू तो सोयाबीन। हाँ चलो, काटो काटो। आ जाओ झट झट, सांझे मारे बकरी छोड़नी फिर। अरे भैया, थारे पीछे पीछे आ रहे हम। आ जल्दी। अरे राम रे, मैं तो कमर बोल गई। सांझे बकरी और छोड़नी मारे तो। अरे राम रे। अरे मैं तो थक गया अरविंद भैया, मार तो नहीं कटे सोयाबीन। अरे मार तो नहीं कटे सोयाबीन अबे तो। हाँ। मारे तो गुल्ला भरा है, कमर तो लग गई, मारे तो नहीं कटे सोयाबीन अबे, कई गया तो। अरे राम रे। अरे भैया, सोयाबीन काटो नी, कई असो बैठ रहे हो? असो खेत काट रहे हो कई? अरे भैया साहब, हम तो नहीं काटे सोयाबीन वोयाबीन कई भी, अबे नहीं काटा हम तो सोयाबीन। अरे सर, बस अब नहीं कटे हमसे सोयाबीन, गुल्ला होन भरा गया, कमर होन रह गई काट काट के, अब नहीं कटे हमसे सोयाबीन। मान जाओ, सोयाबीन नहीं काटोगा तो 5-5 हजार रुपये डूब जाएगा, दूंगा ही नहीं मैं पैसा। अरे हाउ सर, हम तो तुम्हारा हाथ जोड़ा, तुम भले हमारा 5-5 हजार रुपये मत दीजो और हमारी आज की दिहाड़की मत दीजो, हम तो जा रहे हैं हमारा घर, हमसे सोयाबीन नहीं कटे। ले चलो रे।